نذیر احمد، رخت خلنگ نا انت فائدہ غاک ء؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر صاحب، اگہ رخت خلنگ نا ننے فائدہ نا معلوم مسکہ، ننا فیروز آباد مچ آ ہر جاگہ غا درخت اس مسکہ۔ درخت خلنگ نا کل آن مست اولیکو فائدہ دادے کہ ننا موسم آلودہ مفک، دا بیماری تان بچینہ۔ ارٹمیکو ہراڑے درخت زیادہ مریک، اوڑے اللہ نا رحمت آک زیادہ مریرہ، پھر زیادہ مریک۔ اگر ہر اسہ نن بندغ فیروز نا سطح، بلکہ خضدار نا سطح پاوہ، ہر اسہ بندغ تینا حصہ نا اسہ درخت اس خلینہ تو انشاءاللہ خضدار نا اسہ کوئی جاگہ اس خالی و رہینگوف۔ ماشاءاللہ، بھاز جوان گڑاس۔ انت درخت اس خلنگ ٹی اُس داسہ؟ داسہ نن الحمدللہ انگور اس خلنگ ٹی اُن۔ تو انگور خلنگ نا وجہ انت ءِ؟ پین ہم درخت بھاز ءِ۔ انگور خلنگ نا داسہ بھاز بہترین فروٹ اسے، اور داڑان چرند اس کنیک، پرند اس، انسان اس، اور داٹی الحمدللہ ننے بھی فائدہ مریک اور مخلوق ءِ فائدہ مریک اور دا خاص صحت بخشو غذا سے، فروٹ سے۔ ماشاءاللہ، بھاز بہترین گڑاسے۔ درخت نا کل آن بھلا فائدہ ہندادے کہ ہرا علاقہ غاتیٹی درخت مریک، او علاقہ غاتیٹی گرمی کم مریک۔ اینو پگہ خنسہ گرمی دے پہ دے آن ہندن زیادہ مرسٹے تو دا درخت آک اخس زیادہ مرور، ہموخس گرمی کم مرو۔ اور درخت کاربن ڈائی آکسائیڈ ءِ جذب کیک، نن کہ انسان آتے کہ آکسیجن پیدا کیک۔ جی، جی۔ اگہ آکسیجن ءِ نن بہا اٹ ہلیسن تو ای پا تو دا ٹائما دنیا ٹی اسہ انسان اس بھی زندہ متوکہ۔ دا اللہ نا طرفان نن کہ اسہ تحفہ سے درخت، ہرا کہ نن کہ آکسیجن پیدا کیک اور کاربن ڈائی آکسائیڈ ءِ جذب مطلب کیک۔ ماحول ءِ آلودگی آن بچفک۔ بچفک اور نن ہرا ٹائما سانس ہلینہ تو نن بھی آکسیجن ہلنگ ٹی اُن۔ اور اونا پیدا کروکا درخت ءِ۔ ہرا ٹائما سانس ءِ ڈنا کشینہ، او ٹائما کاربن ڈائی آکسائیڈ نن، انت کینہ، خارج کینہ، ہاں۔ اودے درخت تینٹی جذب کیک۔ تو نی ننا ہروکا ناظرین آتے انت پیغام ایتو؟ ناظرین آتے ہندا پیغام چوٹ کہ کم سے کم ہر بندغ اسہ درخت اس تینا زندگی ٹی خلے۔ ماشاءاللہ۔ اوکا پد تو ہر بندغ پیدا مرسا، پوسکنا بندغ برسا، پوسکنو درخت بڑائینگسا کرو، تو ہموخس ننا درخت آک بڑائینگور، ننا موسم آلودگی آن صاف مرو، فضا ننا صاف مرو اور گرمی کم مرو، موسم برابر مرو۔ زکریا صاحب نا پاننگ نا مطلب دادے کہ اگر نن رخت خلینہ تو ننا ماحول آلودگی آن بچک اور ننا کہ ارے نوجوان نسل نا کہ ارے صحت، صحت جوان مریک۔ او ذہنی طور پہ بھی جوان مریرہ، ہندن کہ داسہ نن رخت آتے کاٹ کرینن، تینا مش تے، تینا مخلوق نا، تینا علاقہ تے مچا ہندن کرینن، پورا خالی میدان کرینن، تو کہیو عرصہ غاتیان ننے پِر مننگ ٹی اف، داسہ اللہ نا احسان ءِ پِرک مننگ ٹی اُو۔ رخت زیادہ خلنگ آن پارہ کہ پِر بھی مریک۔ اگر پِر مریک تو ننا مخلوق، نن، ننا زمین، ننا جاندار، ننا چرند پرند کل صحت مند مریرہ۔ جی۔ ایلو کنا ہندادے ہیت کہ ای پاننگ ٹی اٹ کہ ہر بندغ اسہ درخت اس تینا زندگی ٹی خلے اور دا پیغام ءِ ہر بندغ ءِ، مسہ بندغ ءِ سر کروئی ءِ۔ ہر بندغ مسہ بندغ ءِ سر کرے تہ اود ایلو مسٹ ءِ سر کیک تہ اود ایلو مسٹ ءِ سر کیک تہ ہندا پیغام کائک عام مریک مخلوق۔ مطلب ضرب المثال۔ جی ہاں۔ بس جوانو گڑاسے۔